مینوں سمجھ نہیں آندی زلفاں نوں کیوں سڄݨ کھلار تے رکھنا ہے۔ نت لال یاقوتی ہوٹھاں تے کائی نویں شے مار تے رکھنا ہے۔ اور رخسار گلابی ضیغم شاہ ݙاڈھے چݨ سنگار تے رکھنا ہے۔ پتہ کئیں کھڑدے جو اکھیاں نوں ہر ٹائم شکار تے رکھنا ہے۔ اے بظاہر تاں اپݨے کول ہے نا، تے دل دا کدائیں پردیس وچ ہے۔ آپاں اینوں اتھوں ہٹا لیندے ہاں۔ تسیں تاڑی مارو، میں اینوں ہٹا لینداں۔ پیر ہوراں نے ݙوہڑا پردیس دی ڳال کیتی ہے، مینوں ݙوہڑا آ ڳئی یاد کہ میں خوش ہاں وچ پردیساں دے، چلو سڄݨ تاں وطن دے وسدن۔ میں خوش ہاں وچ پردیساں دے، چلو سڄݨ تاں وطن دے وسدن۔ تے اݙن روندے دل مجبوریاں دے، ونڄ کے زندان اچ پھسدن۔ تے بھلے ݙنگ تاں سڄݨ حیاتیاں وچ، مڑ قسمت نال چا رسدن۔ سنگ ترٹ جاوݨ تے کرن شہزادی بندے تاڑیاں مار کے ہسدن۔ توجہ کرنی ہے کہ پچھاں ہٹیا سڄݨ جو تالیاں نوں شک پیندا زنگ پئے لڳدن۔ او جہڑے مار کے ڳئے ہوئے۔ جے سمجھ آئی ہے تو تاڑی سݨایا بول۔ کہ پچھاں ہٹیا سڄݨ جو تالیاں نوں شک پیندا زنگ پئے لڳدن۔ اوئے نت روح تے بت دے جھیڑے ہن، او در تے جنگ پئے لڳدن۔ اساں سݨیا ضیغم ملخ دے منہ جو کل پرسوں سنگ پئے لڳدن۔ نیڑے جیویں جیویں عید پئی امدی اے، ساہ اونجے اونجے تنگ پئے لڳدن۔ ساہ اونجے اونجے تنگ پئے لڳدن۔ کہ اے عید نبھا جیویں نبھ سڳدی ہئی، میں اڳلی عید تے آ ویساں۔ اے عید نبھا جیویں نبھ سڳدی ہئی، میں اڳلی عید تے آ ویساں۔ تینوں رڄ رڄ کے دیدار کریساں، ٻانہیں ڳل سرکار دے پا ویساں۔ تے توئیں بشر دی خاطر کرن شہزادی، جیݙے اوکھے بھار ہوئے چا ویساں۔ پریشان نہ ہو ݙے پھیر وی اوندن، تیرے سارے ݙکھ درد مکا ویساں۔ اے سکیاں دھیراں کم نہیں ݙیندیاں۔ اڄے کجھ دے عید اچ راہندے نی، پچھاں ول آ سر دے آ سائیں۔ ہالی دو چار دے مشکور صاحب راہندے نا۔ کہ اڄے کجھ دے عید اچ راہندے نی، او پچھاں ول آ سر دے آ سائیں۔ تیتھوں وکھریا رہ کے ضیغم شاہ، دل ݙسدے سنڄ سنڄوائیں۔ اور نت روح تے بت دے جھیڑے لڳدن، اے نی ہر ویلے سر تے بھائیں۔ میرے لیکھ اچ لکھیا عید دے، میں آ جا آ جا ستر وچھائیں۔ اچھا ٻیلیا تھک پنجنے ہو سکدے تاں اڄ معاف چا کر، جاسی وڳ ٻہوں دور پرندہ۔ ہو سکدے تاں اڄ معاف چا کر۔ مشکور صاحب، خصوصی توجہ جناب استاد جی۔ اے اڄ مینوں بڑی خوشی ہے کہ میں زندگی دے وچ 25 سالاں بعد استاد ہوراں دی نگرانی دے وچ مشاعرہ پڑھ رہی ہاں، میرے واسطے اعزاز ہے۔ کہ ہو سکدے تاں اڄ معاف چا کر، جاسی وڳ ٻہوں دور پرندہ۔ ظفر صاحب، کر خوف خدا دا، ماروں ہے کیوں ٻاجھ قصور پرندہ۔ اور اڳے کہیں دے ہجر اچ ضیغم شاہ ہئی سائے جیا چور پرندہ۔ چلو مرضیاں کر جو چڑھ ڳیا ہے تیرے ہتھ مجبور پرندہ۔ نہ ترلے پا نہ منتاں کر، معافی کرن شہزادی منگ نہیں۔ تید پھٹ کے مڑ رخساراں دے ہنجواں دی جوڑی جنگ نہیں۔ تے ضداں سٹ، نفرت دی سولی تے او میری سک مجبور نوں ٹنگ نہیں۔ بند کر کے دل دے پنجرے وے ساری عمر چھڑیساں سنگ نہیں۔ زاہد صاحب، تیتھوں ہک پل پھٹݨ وی اوکھا ہے، دل تاں دا بردے ہی ڈھولا۔ اوئے مجبور آں، ڳل نہیں میں کر سڳدا، جی وچوں وچوں کردے ہی ڈھولا۔ اور بچ ضیغم ملخ دی نظراں توں، ݙاڈھا ہر کوئی پھردے ہی ڈھولا۔ ڈڈو تیاں دی یاد نوں سجدے ہن، انجے ملخ توں پردے ہی ڈھولا۔ آخری ݙوہڑا کہ تیری ذات توں واری ہر ویلے، کݙاں میں صرفائی ہے زندگی۔ توجہ کرنی، آخری ݙوہڑا میرا کہ تیری ذات توں واری ہر ویلے، کݙاں میں صرفائی ہے زندگی۔ تیری تک نہیں پئی تاں وکھری ڳل ہے، تیرے ناویں لائی ہے زندگی۔ تے جݙاں منگیا سکھ تاں سکھ دے بدلے او تیں روز روائی اے زندگی۔ ہم اڄ ارمان مگر تیرے کیوں کرن ونڄائی اے زندگی۔ نہیں نہیں، ونڄائی نہیں تو۔ شالا سکھ دی سیج تے ہسدا رہیں، تیری اکھ اچ ہنج نہ ویکھاں۔ استاد جی، شالا سکھ دی سیج تے ہسدا رہیں، او تیری اکھ اچ ہنج نہ ویکھاں۔ تیرے مکھ ماہتاب تے زندگی بھر عقرب دا ونڄ نہ ویکھاں، اور سدا گل رخسار تے جوبن رہی، تینوں سڄݨ میں رنج نہ ویکھاں۔ توں پھل ضیغم میں خوشبو رہیں، تینوں آپ توں انج نہ ویکھاں۔ اور سائیں، میرے جتنے کی دوست کھلوتن، ساریاں نوں فرداً فرداً، جتھے ہوویں خوشیاں نال ہوونی، شالا چر جڳ جیندا وتیں، آوی پیر نہ دکھ دی سپݨی تے، سکھاں نال لدیندا وتیں۔ ہوونی ہر پل نیک دعائیں ضیغم، ہر نال کھنیندا وتیں۔ ساݙے کاݨ تاں اتنا ہی ٻہوں کجھ اے، او ساݙا سڄݨ سݙیندا وتیں۔